Nggawi ake. Raka dua dou nggahi kaina. Paling nahu ma nggahi kai uta edene nggawi nahu. Ede si ese uma ka, setengah made nggahi ja kai wei jau. Jadi kai nahu mas hari dari si, kerja-kerja nahu ni. Ngaha ake. Au ma losa we. Kosong. Ngaha. Au, di tangga e. Au, sendat darah ini na. Kosong wali losa ni. Iyo, ngaha nggawi kamanae. Ngaha poda, ngaha poda de. Ede sa ake kamanae. Wati eda nahu, wati bade nahu. Awi ni. Sudah ke jokai nggawi ke. Gara-gara ma ngara la Riski. Iha kone nami mone da bade hake. Ma losa ba kangango ma cene. Ne'e na tamba done eni ho kela. Ira Ruma. Oga. Oga. Ana konda oga. Da patu ngenge. Sampu poya ke ni mau di talaga. Kocu rembe kone bete wali si. Ede roro jara lampa. Bau siwe ke, ba bau ya. Gara-gara ncara mone sabua, kancara dari ula ta ana mone akena. Bang. Ina. Awi didina gara-gara Mas Aris. Ake gara-gara Riski. Kancara si aku nami mone tempat di hake. Anda laka di makai. Semua cowok itu sama aja. Nahu ba bau kombi bungas nggahi dede deka tu si ni, semua cowok itu sama aja. Kai iu po weki bune ni mirip Cristiano Ronaldo nahu we. Iya. Tio deka. Au, foto na ake deka Cristiano Ronaldo. Dia orang pernah main hal yo. Alim nggahi sia doho semua cowok itu sama aja, berarti sama ba ni. Cara tu makalai di itu namanya tempat. La aku caru kombi ngana ita ne, laman channel Riski ini. La kamudi ne'e tamba ngana nahu, bate ho made. Toba. Kira na wali de? Undu ta'i. Kaplang tadi pindah ta ake. Tangga katunggu ni saya ni kai, dan ya ngaha e kamana. Ala, orang bisa e. Nang tadi pindah ta ake. Bahaya kini koi. Kone wara kombi lindu si. Alu, caru ya elu ka. Ka si mai, ka si mai. Nah. Oh, ina, ta ake doho ma cuku rempa, kone mpo lindu, ake po lindu wara na. Nomor puna po ya, ede mpo lindu. Kombi wara pemuda sakit yang betul di kali ke. Ala, caru ake dei ma poda caru kare. Caru kali ake dewa kamanae. Aduh, caru ja ra doho kamanae. Ya, tuh, beli sendal goro kamanae. Nggak usah rahasia ko ya. Watipu. Ulahi nggap nahu we. Ya. Lindu. Oh, lindu. Wara pani ngaha mu kamanae? Ngaha ta'i. Ambil gratis di ngaha mu re. Terus ma ngango apa? Idai mai nggawi lo aja kali kai. Au. La karingu saya jikari ke. Wara dou di wali kamana. Ngupa kabode tanda wete di wali kangango ya jikari ke. Kone nggahi uta. Apa lampa poko ke ba da eda na. Anu, ma eda si sia nahu, batu mbia ku, taho wali sia ke. Batu ta ba jikari. Sama mpa ade ku dou batu tentara wali sina. Ira. Ne'e karingu dou ake ni. Compa kana ulu pu. Joki ndai. Ada humpa. Ira. Ya. Humpa, Ruma. Nah, enak aja cibo sa ede. Kalau nggak bisa, ake kumis sendiri wa. Pai jalu mai nggawi e. Ngamu kaka, wara kaka, irae. Nggawi ma cekali. Tiwara ma lai lo ma udis, ma cekali. Wara rai uta cibo kone ku bis. Iyo, ngai mai nggawi e. Ngampu ta re. Ore mai nggawi ta ake re. Apa nih, Sep? Nah, au ma ruku dou e. Sama tuta dou kamanae. Nah, tuta dou romo re. Nah, ede sia ake pala mloho kande re. Sangka mori ku sudilo re. Ina e. Ina e, rama ande re. Sama lao di rama ande. Ena au de eda te, prama kal tuwu nde re. Isi ede. Hompa e. Ese uma kana kadada ka ba wei. Tiwi ke nahu Mas Aris. Lao la Riski. Ara ake kandangga lao. Ncara sa ke. Ira, tetap lese. Ui, aka tolo Empu Mua ndai ja mboto uta. Aina coco Empu Mua pede re. Nai kikon ja Empu Mua kanari. Atala ke, coco Empu Mua pede re, tio mu rai kai. Iwe la awa ke. Yo, ta lao. Lampa-lampa na wa ja la batu jan. Dua kere gupra. Ta ake re. Nanti disa mu. Oh, iwe la awa jete. Kanan ndai. Ka ndai. Ira, ka ndai tolu tembe kae. Angga si po, angga si po. Nah, di cari wali sia ma iwe te. Kone jape te. Mau kasih ranking, ma. Bisa itu ya, kasa ini. Jaga ni, ma. Maka, maka, maka. Ya, ana cou, ma. Maka, maka na. Woi! Maka. Ya, fare ndai. Maka, maka na. Woi! Toba, dia ma nente nahu. Toba, dia nambah toi. Te ba fo ya, betul ya. Ya, tadi nama tua. Ada kurang aja tu. Pala bonggo, aku tadi fare nahu, iha mpoi fare nahu. Toba, toba, kurang aja mu to. Oh, kampampa. Pala mbia mpoi, mau kau tuta mu mbia mpoi. Toba, toba, kurang aja mai bonggo nang toto ika. Raka mu ho made mu nahu. Ngge'e mpoi tuta mu di tana compo. Toba, toba. Tapi iha mpoi fare nahu de. Pala mai dui uta di fare, toba, wara lampa mu nai-nai dade, dui ke uta mu, dui nente di fare nahu. Toba. Raka mu ma made mpoi ne. Au bede kese ke di hela fare da re. Ma ringu ro ma sowa, bede kese kai mu re. De nggomi ari ma sowa, ro ma ringu. So di kente tegam nahu. Si mungkin aku bete tanpa sebab. Mai si dongolo, nggomi te de. Nene ti bade ni. Ede ti bade. Ma maru midi ese uma. De. Wara ura ma. De ndai mai ede ku ma, mai midi ra tolo tu, wara ura re. Aina mai katuwa ra tolo sakawa. Doho di salaja ka, iya. Nahu ma mai ta ele sera. Doho di salaja, lese awa puja nahu, puja mai. Mai ta lao do ra. Ka wara ura, mai katuwe weki ra tolo.